Record kure ase ni bhabna kore na, etu hi bache. Dimag enia biya kore. Eh, moi face sapha dekhi na kine? Sapha. Sapha ase, mota khan toh enia thakibi. Or sapha. So guys, welcome back. It's a beautiful time. Thank you. Apni jun kibi ekta ekta yat kuri na visit kora opor te blessing tu ki ase na. Beshi dur de moihan to bohi de, time time de ola ole log pabole pare. Aro sometimes to occasion te log pai. To occasion to kote hobo? Tahan to stage te hoi, specially Hentok to moihan to side te crowd karne bisi bhag thake. To aji brother Laiwang, Hentok tai jun bi ghor te visit kule after devotional service. Ghor te aha karne thanks di ase de apni jun kibi na. To bisi din to moi to yate phale bi na boha hoise, bosti te bisi bhag to bohi ase. To achanak ahise, apni khan ahibo kowa toh, like, bishi blessing karne bi ketia log napai thaka na. Moi bi bhabna kuri rakhisile, apni jun ahibo kowa toh na. Khushi pa toh first etu janai di ase de. Aro bishi manu introduce kuri ase na, jani ase na, etu brother Laiwang apni khan la opor te introduce kuri dibo ase. Hentok laga dada ase. Dada in the sense, etu moikhan local kotha para dada mate. Hoilebi dusra dialogue para toh alag matibo pare. Tai la professional way te tai laga dada ekta ase tai. To kuntu profession jai ase, dada para hi sob toh bhai ke sai kena etu jaga tak toh eneka pongja la ase de koina apni jun ke bi appreciate kura, apni jun cooperate kura karne step by step toh jai ase na. Etu karne etu koi di ase. Tahan toh Hentok toh ekdam short short te kotha kure de. Kile koile blessing alag alag ase. Kunuba toh kotha para bishi koi, kunuba toh gana te dia ase, kunuba dance te de, kunuba toh sports field te de. To kotha ke toh tai to the point, direct ke koi, aji bi nai hola. Hoile bi chinta na kuribi. Yate brother Laiwang ase, Hentok para kotha iman kobo na parile bi. Brother Laiwang bi aro bishi short pabo. Tai jun bi eki nisna he manu, team ekta karne hoa moikhan dikhibole parise koina etu koi di ase. Anyway, first etu as a senior one, brother Laiwang de koi dibo ki aji log pai kena ki bhabna kuri kena ahibo de koina apni jun yate ghor te pongjise, etu olop koi dile bhal ase. Apni bi visit phale bi thakishe na? Hoi. To, like, apni bi Dimapur te kali nishina ahishe niki? Hoi, to, hoi. Aha to, Hentok te bi first promote to apni kuri dishe. To etu la, ki apni ki yad kuri na aro apni ki bi iman log napai na, bishi din thakishe na? To etu karne apni te bi log kuro karne aha la. Etu ase. Acha. To log pai kena kene lagise? Nai, napong jabi kobi de, kusa. Log pai na khushi paise. Hoi, ene apni la hospitality and then apni welcome kura bi iman, iman khushi paise. Welcome kura majot te sobse khushi pa welcome jaga to kuntu ase? Cucumber khaise. Cucumber to bahar de bagan de olai kena thakise to, aunty para olai dise to. Dimapur te toh tita thaki toh na, bisi bhag cucumber toh bazar la toh, hoile bi olop local, local ekta khai dise de, moikhan dusra toh eku khilabole para nai moi. And apni jun gift bi iman ani di ase, thank you so much. Anyway, Hentok life toh kina jai ase? Jai ase, bhal para jai ase. Bhal para jai ase na? Like, etia current updates etia laga, apni khan laga working process and etia tak la kam opor de keneka koi dibo apni la profession de? Etia moi ene duita tinta project ase. Etu kina kobo, etia olop gap dibo koina bhabna ase. Ena hoi, aste aste olai jabo. Etu gap tu kile dibole plan kurise? Bishi manu tu jaldi jaldi updates bi rukhi na thake. Hoi, hoi. Moi ene bhabna kura ase. Etia duita gana tu recently olai dise na. Utu duita gana tu, like, emotional ase. To moi jun plan kura tu olop etia tu olop fun la na, olop party la type te, moikhan enia la composition bi enia kuribo bhabna kuri ase. Then with beat khan bi bhal na, enia plan kuri ase. Acha, back to the past days, like, kinika kuri kena he, apni jun ekta ekta ke enika etu field te, media field te, tai toh singer ake pra, like, guitar mari kena tai nijor solo kuri na bi bishi dikhi na ahi ase. Hoile bi, ketia time pra and ki bhabna ahi kena apni jun eke logot collaborate kuri shuru hoise? Etu toh, tai bi Dimapur te ahise na, enia aha time te 2021 ase niki, tate YouTube toh tai awaz bishi bhal ase, etu studio version pra toh tai acoustic version te bishi, tai la awaz toh bishi bhal hua karne moi jun toh YouTube channel bi khuli sabo niki? Enia kurina tai YouTube te bi iman raw gana toh sob manu jani thakibo, kunba tu jani thakibo, jana khan tu na. Tu enia kurina raw gana shuru kura tu, studio tu bi ekbar try kuri sabo tu, kurina na. Studio tu try kurina, enia hoi jala ase YouTube bi. Oh, oh. Tate para shuru hoi kena. Tate para shuru hoise. To studio tu to apni jun mila pise de shuru hoise gana. Hoi, hoi, hoi. Moi jun mili na studio de enia kuri sabo. And then shooting bi enia kuri sabo. Enia manu kura nishina na. Kunba Naga manu la, Naga manu celebrity khan kinia jai ase. To takhan la footstep de follow kuri ase moi khan bi. Oh, oh, yes, yes. Etia bi beginner ase. Hoile bi takhan la footstep, takhan kina kure, takhan la idea khan olop copy kuri try kuri na moi khan. Itu kowa time te moi ekta proof nishina bi moi apni ke koi dibo, apni bi yat te thakibo la. Apni la contact number, call for monetization koina save kurina ase. Like, initial stage te hobo la. Bishi sal jaise na. Apni moi ke call kura ekta thakise, like, YouTube tu kinika monetize kuribo na, eneka la type te. Itu time te moi ki koise, apni kote monetize korise, olop koi dibo. Acha, itu moi jun to subscriber 14K na, 13K nishina thakise moi jun na to. Acha, acha. Hoile bi, like, kine monetize kuro, YouTube pra kine kure na, itu system ta eku najani thakise moi bi. To itu karne moi kunte help namaga karne apni te approach kurise to moi. To apni ke help kurise, then apni pra bi kunba manu nam moke suggest kurise. And then moi itu manu bi busy thaka karne moke help kura nai to. Itu karne moi upai na thaki na moi nijor YouTube te search kurise, mane Google te bi search kuri rakise. Aro kuri thaki na, utu Mon Town te thaka Sis Nikong na nam tu. Nikong Vlogs, ekta thake, chukri ekta, yeah. To tai pra help kurina moi jun ekta ekta ke, mane contact kurina. Contact kuri kena moi jun monetize to enia kurise. Tai la help pra na. Acha, acha. And then etia koa nishina tai ke bi iman khushi thanks di ase moi. Tai la through pra moi jun bi enia monetize kuri parise. Yes, and Hentok karne ami ko bishi dangor blessing ekta ase de. Ekta guide na. Kunuba kiba ekta thakile bi, assist kura manu ekta thakile, guide kura thakile, ki cheez hoile bi, kiba kuribo pare to na. Sabji bhal thakile bi, choi thaka nai koile to napake to. Tate bottle bi lage to na. Eneka la type te life to eneka ase na. To ami khan la madad and especially etu starting din moi yat kobo parise ki apni enika berai ja time te bi apni la call kurise bole, call for monetizing koina ahe moi ke naam ena save kura pra. To etu Hentok la YouTube karne call kura laga din yat kobo pari ase. Ene still taikhan ekilog kuri ase, and tai la guide pra hi etu tak enika ekilog pongji ase de koina viewers khan opor te janai di ase. Etu time te tai call kura yate ase. Bishi manu moi ke call kure, monetize karne, YouTube te problems hola, Facebook te, hoile bi like, moi bi ekta ase ki direct moi video upload kuribole pare, thumbnail khan thalibo pare, processing na pare. To moi ke guide kurina khan to brother nai nisna, Sami Vlogs nisna, etu khan, etu khan pra hi sab to account link ra bi, AdSense ra bi, ta khan pra claim kuri di na. Eneka ahe thaka ase. Viewers khan te bi bishi manu ke link hi moi etu manu ke koi sabi na, etu manu ke koi sabi na koina hi pathai thake to. Etu tu moi napara karne ase de koina janai di ase. Not forgetting sis Nikong, apni sai thakise bole, apni la madad na, etu bi bishi dangor ekta thakise YouTube field te, taikhan tate kam kuri ja time te koina etu koi di ase de. So, Hentok performance to bishi jaga te apni kuri kena ahi ase na. Etu majot te like, kitabhi etu laga vibes to pahori na para laga performance kot jaga te happen hoise, crowd laga performance? Apni tu performance to sob ke de na, hoile bi crowd la performance apni ke bishi enjoy kura laga kot jaga te happen hoise? Doctor Tiao. Oh, Doctor Tiao laga de. Doctor Tiao. To etia tak kobo paribo nai, apni etu ene iman tu kuri kena ase. For example, apni viral gana, ki gana asile? Kanlak, Kanlak. Kanlak Nango. Etu gana to kiman times nisna apni stage te performance kuri le ase? Moi etu kobo napare o. Bishi bar bi kura nai, hoile bi moi yat to nai. Yat to nai. Hoi. Bishi stage te etu hi, aru taikhan mata time ke to apni ke free pra kuntu gana kurile bi kuribi ene ala type te dina, etu to taikhan etu wala to kuribi de koina suggest kuri de? Oi, moi kuntu wala kuribole ase, apni ki kuribole ase, kuribole dibi koi. Kuribi koi. Hoile bi Kanlak to miss nohobi koi na. Oh, acha, acha. Bishi manu la favorite to etu thakise na? Nai koi. Mother's Day gana te sa manu ke bi bishi touch kurise, like, act kora nisna nohoi na, ekta hosa nisna feelings te touch kuribo parise. Etu opor te, as a brother, apni ki koi dibo? Etu la project opor te. Okay. Etu Mother's Day la na. Moikhan to last year plan kurise, 2025 te na. Mother's Day gana toh olabo because etu toh tai la based on true story ase na. To moikhan because etu pending thakile bi thik nohobo koina na. To moikhan enia koina Mother's Day la gana tai ke koi thakise kuribo lagibo koina. To moikhan etu video cast karne kunte approach kurina koina bhabna kuri thakise to moi la dimag te aha etu sis Avi Cooks and Vlogs na. Tai aro tai la bacha, Rathai na. Tai jun te approach kurina moikhan shooting bi ena kurise. And then utu la cast khan bi eman original. Moikhan utu shoot nokura age te moi jun first saise toh utu sis Avi Cooks and Vlogs te na. And then moikhan pray kurise tate. Pray kurina moikhan pray kuribole bi bhabna kura nai hoile bi moikhan aji jama hoise toh pray kurina shuru kuribo de koina pray kurise. Toh pray kura piche te Isor para rasta khula nishina ghor bi and then videographer bi, cast khan bi and then sob bhal lagise. Tate video ola khan na moikhan toh bacha pabole bi dukh pai toh bacha khan etu video cast khan olabole na mane approach kuribole family khan te issue thakibo na nai koina moikhan olop confusion thake. Toh etu hoile bi utu shoot kura din de bacha khan bi 10 ta opor te ahise, moikhan bi najane, shock hoise. And then school bisar thakise, thik utu video te olai na thakibo ekta na. Utu miss bi tai school la teacher thakise, toh tai la school bi loise. And then moikhan successfully moikhan utu project toh moikhan release kuribo parise, and then khatam kuribo parise. Yes, kiman manu naam puri di ase, apni khan ke on behalf of our team thanks dia. Etu la project tu ekdam successful, at the same time sabole ekdam touching. Aru etu tu Hentok laga true story. Tate story te base kuri kena kora laga ekta thakise de, koina viewers khan la opor te janai di ase. Next performance kote ase? Oh, Mon Town te ase. Ketia ase? Tuesday. Tuesday. Kuntu date te ase? 27. Oh, 27 ase. 27, oh, 26 ase. 26. Hoi. Kali 25. Kali na? 25, oh. Hoi. Moi kali khorabole ase Mon. Oh, kali khorabo. Toh 25, 26 te. Hoi. Ki la program de ase? Etu MDFA na? MDFA. Hoi, football. Mon Town. Oh. Football, no? Oh, etu laga program de? Hoi, Mon Town. Acha. Football Association na, kena lagise, oh. Toh evening de ase? Evening de hobo niki? Hentok aru etu, acha, banner tu moi dikhise ki, Hentok aru etu Chakak Tera Imong Kan. Hoi. Etu brother bulai niki? Tai closing Kumsing de. La. Tai closing de. Aru, oh, moi opening de ase. Yes. Mon manu khan sai thakise koile Hentok toh kali jai ase de, early in the morning jabo la. Ena ja toh, porsung din toh apni khan ke log pabo. Aru etu toh opening ceremony te tai performance kuribole ase. Toh viewers khan, Mon te thaka manu khan, kiman ase ahi kena cheer up kuribole ahibi de koina, etu bi apni khan opor te koi di ase. Brother, apni ke ekta koi dibo, etu khan project manage kuribole toh bishi easy kotha ekta toh nohoi. Sabse dukh pa part ekta ena manage kuri ja time te ki log pai apni? Moikhan eneka hoye, manage kuri kena sob la line di ase, etu kole step by step koile na, bishi lamba hoile moi short te koi dibo. Moikhan tai la video cast olabole specially na, Video cast olabole maiki bisabo lage. And then utu la maiki khan, utu tai la family khan agree ase na nai, moikhan hudibo lage na. Then videographer te bi approach kuribo lage. Kiman time te hobo na? Ena ase, studio te bi ena jabo lage na. Studio te bi iman din bohibo lage. Kiman din bohi, iman sama quality bi diye, iman taratari koile toh, etu ki koi, sound engineer khan bi taratari quality di na. Hoi, toh etu karne iman ini kobe, 1 month toh ini loi, ki ki khan plan kura de na. Aro at last toh ki ko, paisa karne duk pai. Paisa charges bi, bishi charges bhag khan de bi na. Bishi high. Maximum, hoi, minimum kiman tak kiba koise? Mon, like, maximum toh lakhs bi bungji jai. Ekta music video de sob, mane, utu moikhan expenditure khan sob count kurile na, utu din te ki phelaise, and then from recording na, from the day of recording and then till the end of the shooting na. So, moikhan utu khan expenditure dikhise koile nearly lakhs na, enia hoi jai. And then kunba budget komti khan bi ase, etu khan bi 40, 50 enia jai. Moi another question hutibo, like, Etia apni jun age te koa nisna, apni para koa nisna, like, Hentok ke promote kura, video ekta collaborate kura kobi. Moi jun collaborate kurina bana la video ekta apni khan koi ase. And etu khan sob past la yaad kurina aji apni jun ahi ase. Etu time te moi ekta dikhi kena toh, guys, takhan para etu time te mata toh nohoi, moi nichu mati kena eneka collaborate kuro, eneka kuro moi ase koina. Ekdam Hentok bi khushi pai na etu collaborate kura video ekta thakise etu. Tai laga artist karne wala chukri, tai jun na, mohan thakise, and brother bi thakise behind the camera, ena kurina mohan etu studio te shooting kurise. Hoile bi moi ki bhabna aise bole to, like, first video bi enika viral hoise, second video wala bi ekdam bhal ekta, and tai ki quality ekta to moi dikhi bole parise de, ena kuri kina, ena collaborate kurise etu gana kun to bishi viral hoi ase na. To aji to enika ekdam dangor stage ekta te, kot kot jaga te blessing pai jabi mohan dikhi ase, and mohan la family members khan bi proud feel kurila ekta, and support kuri thakibo laga ekta ase de koina viewers khan apni khan la opor te etu janai di ase. Aro apni Hentok logor te enika apni guide na kura age de, tai laga sob manage kurina naja age de, Hentok ke ki dikhibo pare ase? Etia moi dikha la to explain kuri ase na. Apni ki dikhi kina tai ke etu lesson dibole wish kuri thakise? Tai etia koa nishina, age te koa nishina Dimapur te aise tai na. Ahina tai la awaz to unique thakise. And then tai la mane tai bi thakise ene koi dibo hoile tai alag khan te eman smart nathakile bi tai gana hoile to na, kali kuro la gana to tai aji compose kuribo paribo, ene la talent ase tai ke. And then tai la voice khan bi ene bhal thaka karne, ek bar to try kuri sabo naki, flop hoile bi eku nohoi na. Ena kurina moi jun bi poisa toka bi thakai nai. Poisa toka hoile bi moi ene kuri sabo na kuri la. Aro like tai ene la talent dikhi na to moi jun la partnership to aro bhangibo napare, ene ekta hoi jai. Moi bi moi la kam bishi ase, ki ki la hoile bi na, niju la kam, niju la future karne planning to alag alag hoile bi moi jun la partnership to bhangibo napara ekta ene ase. Ki ki la line hoile bi na, etu karne etia bi ene jai ase moi jun. Etu ki ase? Hentok la nak uri jai ase na. Like, blessing ase to. Ekta line de. Etu talent bi. Bishi manu etu kuribo naparibo to. Mane kali karne aji gana banabole para to, gana banabole time bishi loi kena nishe singer khan koro. Bishi bhabna kuri kena. To ena he pari ase bole. Next Sunday la moi la bi ekta banai na. Apni kam laga time to moi achanak kobo de. Etu time te apni madad kuro lage kena. Etu bi koi di ase. Anyway, guys, like, any viewers khan, apni jun ke bishi apni behind the scene hi thake, apni to nadikhe, and kunuba jaga te to dikhi thakibo na, hoile bi behind the scene bishi dangor role play kuri ase Hentok karne, and Hentok bi tai la role play kuri ase, ene ala type te kuri ase. Aji bishi bhal bhal film la kotha kuri ase to apni jun bi, bishi video ko to short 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 koi aro Hentok to face lal bune dikhi thake. Etu karne ki koi dibo apni jun ke support kurina million million views hua laga etu khan dikha dile bishi proud feel kure moi khan bi na. So etu viewers khan te ki koi dibo? Moi kole mon jado na, ene ase. Hentok bi beginner ase, and then moi khan para to eku nai, to isor para moi khan te rasta khuli na etia ke agi jai ase na. Agi jai ase means on the, mane ki rasta te ase moi khan na. To moi khan bi manu ki kura ase, Naga manu para manu khan artist khan bishi ase na. To utu bi follow kura ase moi khan to na. To keep supporting, then moi khan te para tak to moi khan te bi help kuri bi, mane moi khan ekla wa to naparibo, manu ba support kura karne etia bi tai bi enia uthi ase na. Tai nijor uthi na tai nijor pari na hua nohoi, etu tu manu la support, and then etia koa nisna isor la morom na, etu para pari na aha ase. To utu nisna continue kuri thakibi, moi jun te madad kurabi, etu ase. As a singer, moi sentence ekta dibo. Gana to moi la dunia ase. Ase koina ki kobo paribo, etu ke explanation dibo. Na ko moi gana koile to ene gana kuribole gana kuri thaki na bohibo na. Bohi na gana kuri thakibo na, na kot jaga te matile bi ene jabole mon. Rati te matile bi moi khomai thabole mon nai na. Kile tate gana kurina bohole ase. Aro moi ekla thakile bi nai ase. Hodai notun tune khan banai thaki na. Aro na hoi gana hodai gana aro moi jun toh ekta jaga te thaki. Moi khan etu ase. Yes, etu addict kura and at the same time moikhan la passion and everything apni ke bless kura cheez wala toh enika cheez ekta ase. Anyway, last message apni la side pra. Kiman jun sai ase, sob manu ke thank you. Aro etia bi bishi bhabna ase, project bishi ase etia bi anibole. To apni khan etia koa nisna support kuri thakibi. Aro tai ke bi support kuri thakibi. Thank you. Thank you. Thank you. Yes, thank you so much. Etu tu bhal time ekta aji aha karne. Chutu mutu hoile bi YouTuber ekta ase, tai la ghor te moi ke bisari na ahi ase. To moi ke bisara tu apni khan ke bisara ase. YouTuber ekta howa tu viewers khan thaka karne tu YouTuber ase. To apni khan la upor te na pohonchai dile bi, moi khan hi discuss kuri na jaile bi, moi ke bi moi shanti nai. And etu hi stage thakise moi khan laga eki logo collaborate kuri kena initial age te ena kobo na, ena kurina time ekta jai dia. And aji tu bishi age te moi khan manu nisina bishi upor te uthise kowa nohoi, star hoise kowa tu nohoi, hoile bi at least blessing dangor dangor isor para rasta khuli dia tu moi khan dikhi ase. And moi khan sob manu etu moi khan la family members khan bi proud feel kuri la ekta ase de, koina janai di ase. Best wish moi la family members and moi la side para bi apni jun te bi kam ki lage etu time te ekta ekta ke updates kuri bi, etu hi moi khan connect kuri pari ase. Dusra cheez para tu ki madad kuro, moi khan tu competition kura nisina hi dukh pa manu khan ase na. Hoile bi nichu ki bari ase, etu time para hobi, kam para hobi, kuri kena age te bi eninka hi kuri thakibo na. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video.